Amont Ferrièras aviam ja de bèstias. Après, coma està que i èra quasi pus degun, èra pus da li pensar, que estàvem a venta cara, ieu ja de parents en França que o fasián, e anam que mi anàvem a l'escòla, ieu anàvem a l'escòla, e après sul cò anar e fa tanti ans. D'uvèrn aviam a Sant Martin, Arle, aquela zòna aquí, e d'estiu veniam en montanha en Ferrièras. Fasiás la rota? Ben, far la rota es ren lo tèrme just, perque per rota, segond ieu, es coma partir a pè d'aval, ici, nosautres, aquò o avèm pus fach, fasiam doi jorns. E perque manicam, ultimament, manca pus un jorn, perque dechargiavem a Larcha. D'avant se dechargiava a Jausièr, perciò un jorn Jausièr, Larcha, pui Larcha, Ferrièras. E de fach, montaviam li camions, se anca montaviam amb lo tren, que aviam dechargiat a Mondolfin, aquí aviam fach quatre jorns de rota. Portar las fèras. Ah, aquí la Crau, tra Sant Martin de Crau, Arle, Fontvièlha, depend un pauc ente fitaviam las èrbas. E tot aquò i a quant de temps? Pare es anat del 64, ieu del 65 e fin a l'89 qu'avèm vendut. E li passaviá quant de temps eilai? Quand leviam vèrs lo, del 5 al 10 d'octòbre e montaviam, arribaviam a la mitat de junh. E i aviá de pastres d'autres endreches? Avètz rescontrat de pastres de la Crau, de... Ah, ben sí, pastres, va. Mossò èra un quart de monde d'origina d'ici, perque de la valada de Barura fa, i a, d'ici, Valmaira, pauc d'autras valadas, mas lo mai, penso, Valestura, Valmaira. Perque ai vist qualqu'un de la Valmaira, qualqu'un de la Val Gèrs, ma gaire. Mai Valestura, Valmaira que mena vist. E n'avètz coneissut que l'an fach a pè? Sí, ben. E perque, coma se anam nosautes, i èra enca, n'èra pus gaire, ma i èra enca qualqu'un en aquel moment que la fasián enca a pè. E coma ieu, an enca qualqu'un que la fa, ma aqueli del Var, que fan de totes de rotas secondàrias del Var, an enca qualqu'un que montan a pè. Quant li butau d'eishí a ilai a pè? Una vintena de jorns. Pui depend, magara se tròvan, de temps en temps, perque après las bèstias devián anar, ma de prima, s'èra magara just d'èrba lèns, partián un pauc prima, pui long de la rota se trobavan d'èrba e tant fitavan, s'èran tres, quatre jorns en pòst, depend. Ma de frente una vintena de jorns, 15, 20 jorns. Qui, aqueli qu'anavan en Savoia, èra ja mos pus luènh, perque avián 100 quilomètres de mai. E encara coneissut de monde que parlava, aviá un barba que contava que el èra del 4, perciò fasiá soldat del 23, 34, que un an dins la Val Maira tombava de nèu, an pus pogut passar lo còl de Sotron, a segur que calèsson far lo Vigalburg e montar d'aicí. Perciò an alonjat de 100 e passa quilomètres. E per durmir, coma fasián? Ah ben, en aquel temps, avián lo carreton, pitan, un èra sempre plantat a pè les fèrs. Perque o sul carreton o dessús lo carreton, coma arribava. Magara qualqui pòste se capitava qu'èra un pauc mai, magara s'anava da qualqu'un dormir a l'òste, o da qualqui particular, depend sempre coma. Perque anche les bèstias, comunque li estan da pè, pui. E aura, ente se sigue te fèrmes, tires una reta, 10 minutas, après durmes anche in macchina più tranquillo. Alora las retas manco ne'n parlar. Lo que i a, que i èra mossò de pòstes que dins li país, ente fasián più o meno tapa, i èra de parques fisses, ma que sempre pria. I èra un parc o doi, prima qu'arribavan, e i aute se butavan lo long d'un riu, sus una grava, ente trobavan, sus una piaça. E se di far sentinèla de còp la nuèch. E coma raça de fèas de qué i aviá? Merinos d'Arle. E aicí avián de sambucanas còsta aicí. I a mai nos, pòi èsser una bèstia o doas d'incrocio parier, mai per un piaser que de far entre merinos d'Arle. E degun aviá de fèas per lo lach, èra per los anhèls? Los anhèls. Non, non, aquí, a la zòna d'Arle, de fèas de lach n'èra ren. Fai que de fromatge de fèas, non? Non. En fasiam magara un o doi qual un levava i anhèls, e les mòus en pasto doi que lo lach faguèt ren mal e pi bas. Un pauc d'aquel de chabra, aviam una man de chabra. E aicí i aviá lo lop a l'epòca? Lo lop es arribat, almens, mi lo, ieu lo prim qu'ai vist, l'ai vist dal 94. E çò i a 20 ans. Que derant se'n parlava gaire. Penso d'èsser un dei primi que l'a vist en valada, que quò o disiá, i èra de monde qu'èra ren convint, e pi après, vist li resultats, èra son convint tuti. De linci? Mai vist. N'a que dion que aquí darrèr en França, en qualque pòste, ne n'a, ma ieu personalament les ai mai vistas. E los pus ancians contavan un pauc d'istòrias sobre lo lop, s'avisavan de... Ben, dei ancians, sa maire, quora èra pichòta, se n'avisava encara, parlavan que l'aviá, se parlava encara que l'aviá vist e anant que avián tuat de bèstias, ma perciò èra Rasta, ma non aquera del 75, più o meno, 85. Cioè, fin del 1800.